lü de, utrünye ashebo. Ungrateful. Küthüzü, hihi süsü, süsü pi küdi, uko süsü pi de. Mo, uko kümünu pu di bu bu utsü süle, süsü la pu thüzü, pu kümüza pu de o mo le. Süpi süri khasü de di no, chota de o mo le. Uko kümünu za küta. Pu kümüza hi lü müza küta. Sidi tüpülüri, hüba. Consumer mentality. Idi bu bino akha süda. Idi bu bino mila mati süda. Idi bu la müthi la mati süda. Side o mo le. Idi bu bino mipo ayo mati süda. Idi bu bino miyo mangoda. Idi bu bino müthi la mati so mangoda. Tesi bi küdi. John F. Kennedy American mi president pu no, Müzada do. Unholiness. Unholy. Müsa küdi. U hece küdi hi. Thirty-seven session we gather today. Chokri area youths have come to pray. Baptist Youth Fellowship standing as one. Call to praise till his will is done. Haunted with love. Defile yourself. Reverend Avi zi zü zü po mbe shu zü. Uti kümüsa pu hü küdi, hi hi u priority mo küta, sü cesü ngo ba. Mo all other points are indications of rim hakete point müdü. Süzi poto küzü müdü kohi. U yola taküta no müsa mo küta la. Unholiness is the cause of all evil. U habit ko ile. Sübo pu ve mo da, u she ve mo da de. Sübo ko ve pu u she ve o de. Süce süzo. Simple truth. Without love, küthri di ma, ma da se. Sese bi. Ice bi ngo ba, some people are beginning to love their pets above their fellow beings. Sese bi no ngo ba, u pets, u shi u nye, u shi nye mori, u khonu ko chü bu da, thüma chü she mo bu küdi. Se bi küdi te bu ko ri zo. U P le ko za mo tho hospital ba, vele, Muslim miko, Christian miko, tsale vü zü, do thri zü, müda no tü zü zo, süsü pi küdi thüma, küpi le hüvori zü, pi no küthri hi tsa pi küta. Kümülü, mhatho küdi kümülü küsa lisi, uko kümülü küpo shuyo veli ya külice, mhatho küdi kümülü sü di püta, küthri ba kümo kümülü. Ihi püsü po sü yo. Kümünu pu thri ba e, thüma dolü huhu thri mo da o. Kümünu pu umo do tso mo she. Dzü thüzho küna küba libi. Nlü müdü, nküku müdü, nrüpü müdü pü. Nkümünu pu thri de. Mo nsü nza nu mi thri püsü ntho nküthri bi de. Süsü küra uko thüma kükro sü thiyo, u kümünu pu thri, pu chü pu rho yo, vele, uko huhu thri küdi, ihi mo ko mama da zü küdi, di kola Efesa kohu sada, süsü biyo, brotherhood, sisterhood became cold. Mo koda küdi, kümüro shamo mama da küdi. Nyeko hako thi küta, sülüsü uko si shamo küta lüno kühu sada yo. Unforgiving. Hihi küta sa, mi küjo va ho küta no, küthri di küta la mi küjo va ho da yo. Pono thüma kühu ko che po küdi, i nyeko thri yo. Siyo mo. I kümünu pu küthri püsü nyeko thri yo. Thüma küthri u thüla nye. Kümünu pu küthri u thüla di. Kümünu pu küthri pü mi thri yo, u ngo mu mi rü thri yo. Vele u tho u thüma pu küthri pü mi thri küto sa. U küthri mi thri, u thri kümo mi thri lü küdi. Sü ce sü ba. Slanderous, false and malicious. Müda küdi. U natsi ce. Rüvü rüvü thi küta ce, mi gari sü chode lü bao, shile ngo mori tha no dibi da küchü hi ve me, süsübi no thi sü yo. Thüma chode lü ta, u khopü ta o, ka mpü vo sü do me, süsübi pü yo. Vele tha süsübi mütü do. Gari sü tha va, e, tha no pü do, gari küsü do thiva, tha sü di zü no, u gari ri küsü vü ta do. Uko sü bi di tü vü lü ba dao. Thüma küna chode lü ta tü zü. Vele, a hi tü zü de, kücho di cho ta de. Pü da mo shü de, si shü do. Tha zü no sü bi vü ri ve le. Huhu ri thri hi mo chü dao. Trust deficit, u culture ve mo ri de. Süsa sü, without self control, u küthü kürü küdi hi ba mo küta, abuse of freedom. Freedom, no di vü thi ve shi, di vü thi nsa shi, thi küdi nküthü mo ta. Di vü la Khrista mi na nyi hi ve mo ta, süsü bi yo, müprü münga, süsü ba mo de. U trü nye süsü po no, u lü ve mo yo. Thürü na mi thi küta tü che, müprü küdi sü müprü. Künyi küdi sü künyi bi. Vele tha, uko Khrista mi da mo, künyi ni di da mo, si no, ma püri che le te mo da. Ko kürü ti da. Müprü mo da. Sülü no. Kütü da ho. Culture küsü, brutal, savagely violent. Süsü bi küdi. Tha racial attack. Süsübi no North East mi pü doctor sümba pü tsa le vü vo tsü hi hospital lü ba. Süsübi no racial attack. Süsübi no huhu, u hü küte küdi, u chi color küte küdi lü no huhu tsa le vü küdi. Ile Africa le Christian mi do thiküdi, India lü süsübi küdi. Sa tsü hi uko vo city lü pe küba, uno puto uche mi do thiva she. Thüma tro bo vo, cetro so sü tsa le vüva she. Do thiva she. Tro mama küta. Racial attack, homicide, süsü, sa tsü züra do kü do thiküdi. Ethnic clash, süsübi no. Tüshu tüye küte di ko hu do thiküdi. Süsa sü talü persecution of minority community. Kho ri zü küta hi ko hi. Tsü hi culture küsü. Tha züri di to mo tho. Vele vo u tso va küta ngo va. Not lovers of the good. Mha küve hi rüda küdi tsa küta. Süsübi. Süla no thüma kükro tsü hi, thüma müthi züve, süsü lü küdi, sarida, personal benefit, kürapo küba bi tsülü vo küta, typical example, thaka kümüle ba küta sa sa, za tho le hi tsü hi, Satan no le si kho bu no, kühu zü tro, u society community zü tro zo. Süsü bi küdi, le si kho nye bu, H küba, H küdi, U küba, küdi, sübi küdi mülü no. Külülü ho, külükhi ho no sü, mha thi tro, mi kübü sübi küdi tübülü, pada küta. Mha kübü küdi lü, uko thi ke, sübi küdi, pa mo da, küpo sa po le, nyeko, hako, liko, puko, tro rida küdi, uko sü che sü ngo ba, treacherous, deceptive. Tsü hi uko tha zü cho scam, spam, sübi di ko hi, che ba mo. Ele hi ko hi, kho ri de. U telephone lü uza tho ma no ring thi vo ri di ce uza mo mo di ko pü shi dau. Pü sü receive si sü kebe u bank account ri empty thi do dau. Mo ri rüthi küsü la no u privacy ko mo te ko ro do dau. Vo rüthi zü ko mo ri rüthi do dau. Süsübi küdi deceptive, sübi küdi pülüba. Mo uko uce rü shumo sü küdi, sübi küdi tüpülü hüba ta. Rash, lack of caution. Süsü, thoughtlessness and random behavior. Süsübi. Mhalü mu sü mu da, küho kürüthi küda, sübi küdi, drori da, conceited. Süsübi ba mu hi, excessively proud of oneself. Süsübi küdi, celebrity mindset is inviting more haters against some gifted people. Celebrity mindset. Utho uki mokho ulumve u promote küdi. Sülüsü no, mi küthü süsü ngo de mole, mi po umütsü küda haters. Ro ri da ho, celebrity mi ko tsüri le. Süsübi no, utho ulü mve gidi mi. Mi po no umütsü da küve, utho chotri zü di gidi, di tüpü. Süsü ivo thüma kükro tso va, süsübi. Lovers of pleasure rather than lovers of God. Süsübi mo, hi hi. Küthüvü kü, thi mo che cho. Süsü lümo kuda no kümünu pü thimütü küdi, kümünu pü küthü süsü püsü kürao kümüleo thimüta küdi süce sü pomo. Paul no hihi va chola wüsü no, having a form of godliness but denying the power of it. Süsü bi. Chozo no künanyi vele thülülü no ziküve küku uyo tamo. Mo uko ndo küpo va de hihi püsü no practical atheism, süsübi. Süla no Paul no püsü Timothy ce po küdi, have nothing to do with them. Mai ko hi culture thüma role küsü kürin tü thahi ko hi. Pü nye junior le thi hite, süsü bi posü. This is the warning. Paul no posü Timothy ce po kaba bi. Hiko hi pünha künu künu cho godlessness in the latter days. Thabo uko tsoto kaba, püsü po müta kaba, uko hice hi küpo ba. Süla no hibi kaba, hiko utso kaba dole, uko pono thamütü da no she. Dipi no thamütü da. What does it mean to stand firm? Thamütü küto, rüderele mo küto. Thüju ba lülü vori ba. U Chakhesangmi, mi ponye pü no unu kütsü vo tampülele si phi she. Süsübi no unu vo le si phi ba. Felda. Celüvo no phülüvo apo i felda ho. Ha, felda la feldi sü di bu da, ngecha. I thüceri tü tha balü ba do da le. Sido, thopumi oba mo rava mi tsü hide. Firmness. Rüderele kümo. Süsü no küyo. Vele seriousness. Uko mha kütho kütho lü küpo sü sasü, culture is not static but dynamic. Thüma zhorüle hi rüde sü zo küdi süsü ba. Mo culture thüma zhorüde vori küdi, thüma rüle rüde vori küdi, mha küveri vori, mha küshüri vori vele, tsü hino mha küshü tro de. Mha she seri u küshü nye de. Mha she vüdi ko mha küpü va. Za tho küde küdiko mha küshe mi lü küde ba. Mha justify thi küdiko. Müzirü mo diko. Tala analytical. Süsü bino mha kütsü kürü diko. Mha kütho ko sa mha thi müshü ba di. Mha she to rüve mo da küdi. Culture of knowledge explosion is not healthy. Mo thazü u zho urle küve pü thasüsü uyo la tamo da ve. Tüce nye vo tra thüchü mo, he tü than thüna tüce, vo chozü le si thiküta tüce, mi Nagami jüpo mve püsü no, u tünhü thi u nü ri ta yo. Sütüce puko po küdi foreign miko. Nagas have politics in their blood and Christ in their heart. Süsü bi yo. Nagami no politics u za lü ta she, politics u nü ri she. Vele Jisu Khrista u mülü lü ta she. Süsü bi ho. Ti dü bere rü ni ve shi. Vele tha no politics Chakhesangmi, Nagami za lü ta. Vele Christian ta pa ta le. Politics no u za lü ta. Rüka no u mülü lü ta le. A cultural shift. Süsü bi le. U zho u le ta yo. Mo pha pe küba. U zho u le küshü no. U zho u le küve ce. Because the days are evil. Because the days are evil. U tü shü küta la, nye kühü mü nu shu hü de, süsü bi. Redeeming the time, süsü bi. U cho di pü bi no. Süsübio, u tü pe hüdo ba, süsübio. Kümülo mi bi hüda hide. Tsümüla hide. U tü püsü sü küzü tülü no sü hide. Thi küzü o thi de. Süsübi küde, püsü no u ce püsü. U tü püsü koho kürü thi ba hide. Idle mind is devil's workshop. Mha püri thi di di da o, mha küshü u lü lü ri da o se. Mha küve lü de. Mha küve thi de, u engage thi püsü no hüzü zo de, si mo shü. Thessalonica ko, Paul no lisi thüvo Thessalonica lü Khristami ko kütsü. Künao, thotü küna sa süko gari püngu le bi po. Standing firm on the teachings from the Word of God. Kümünu püzü, Paul mo u team ko püsü mütha küsüko, dzü küye küsü dzüko tsü, dzülüko tsü thamütü ba zo de, süsübi no, püsü, süsübi no pü küye vo zo de, from generation to generation, thamütü de, kümütha dzüko tsü, kümünu pücelü küvori dzüko tsü püsü no, küye de, pü küza de, lü de, po de, si küdi. Oko süsüla no grounded on the word, tsütsü müle küdi ngo ba. Küthole si küvulüri pe küsüsa, Joshua pa trüta thi küdi ce, mha hi püsü no püce po. Mha mü pü hi de. Si o, thüzho kha küsü dzü hi o hi thürü khi no, pü za chori vada hi, pü ve chori vada hi, tü sorry mo kürin thüchü. Sa sü kho. Trouble mo pongu le ngo küdi. Thy word is a lamp unto my feet, a light unto my path. Süsübi no. Ndzü hi no, a phece meto bü bile. A kühü lü küve bü le. Hi hi pü no, a chotha ta do le. Sibi küdi. Tha uko, cedzü pesü, thüma pesü, u ve di da. So pü do pe hüda, so pü do re hüda, so pü tha tha zü da, nkü bü da o, Bible vo da de. Hi hi u cho tha küve tho, hi u cho tha küve tho. Jui tsi küdi pü no po küdi, the Bible is like a window through which you can look into eternity. Bible hi khar che bu bi se. Kücho de kürhü to küde sü di pü bie. Kümüsa cho sü di pü bie. Nong khar che helü ngo mütsü müce küdi pü bi se. Hihi süsüla no, hihi u cho tha. Kümüle tho, u cho tha küzho tho. Cedzü o no, ve mama mo da ve. Vele cedzü o püsü no, u zho u le che da mo no, kümülü, kümünu pü, kümülü hi püsü no u cho tha thi mo sü küdi. Hi tha zü, trasar limiko che po ba yo. Tiche huvo küta tiche, Victoria's Secret Angel, thüno ko hi shen ve bü ba do. Süsübi no David Beckham che mi no company pü ba mo sülüsü, Victoria's Secret Angel süsübi no, thünomi uhu küve thoko küta püsü no, süsü püsü no u company promote süsübi küdi, Kylie Lotto Bisutti küdi, pü süsü khava shi. Süsübi no, hihi akümülü vazü mo de. Hihi müleri thürho mo do ba, sücera ka kümüre de mo do vele, akümülü thi müdi do de. Pü tavo uzi bülü chütü no kücho thi she. Sübi küdi tüce pütho no modest Christian clothing line, süsü bi sü müsü ino pü company bu müsü da küdi. Süce sü she sü. Celebrity mü kro tsü hi, unü zobo, u kühülü di tin sa sü, di tin sa sü, di zoba u künü di da. Hu no u to u kühü ro khi da. Hu no kümünu pu pu ri da zo ho. Süsü bi küdi. Che zü role, pü mha pü ceri, ntha vü di küdo, süsü ba mo. How many of you can give up popularity and fame for the sake of your faith? Thüma di dü bü kümüle cesü cene ntha vü ko khaba no, n kümüle thüzü be ba. It's hard to live as Christians today. Tha Khrista mile, i Khrista mile, sübi no, hürü mama da zü ho. Hi chori mitü mi che zü lüri he shata ze. Mo tsü ceri hürü bü ta do. Vele so mi tha ve ba. Guard yourself from this culture. Thüma zho kükro ba vele cho süpo no püsü thala tin sa ba. Selfie culture. Remember that you have a creator. Non ton chi sü mo ho. Non ton rhe mo ho, süla nrho mo khori hi de. Nton rhe lüri hi de. Mo küthole si lü po küta, po kori mi che po küdi. You are not your own, you are bought for a price. Mo uma no rüri po sü nrha ho. Jisu za. It cost Jesus his blood to redeem you. Süla no non ton zhü mo de. I atho azhü mo de, i aküha atho azhü mo, ntho nzhü mo süsü püsü no u mo do thi ndi bese. Sübi küdi la, kümünu pü zhü, kümünu pü u rha küta la, kümünu pü zhü pü kümünu pü mo do thi küdi, süsü müsü mo a müsü. Küna yo emotionalism. Thüma lühü phu küdi, tsü mo tsü di pü u nü da, tsü mo tsü di pü u lühü da, tsü mo tsü di pü u küthü vü da. Thüma hu no lü küdi. Today is the generation of one night romance. Tsü hi mo tsü hi, a nü da o. Sü do la no, ma pü ri lü mo küta. Sübi küdi pü ba. Süla no, uko emotion nga lühü süsübi küdi, uko hiko hi püsü kürao thi mo no u chüsü de, süsübi no kümünu püzü hi püsü no u cho tha thi de. Faith and reason sünye sü kümülü mo mha küve küsü she kütre küdi hi ne ta yo. Bible hiri she kükri ta ve, thi kükri ta ve, kücho thi kükri ta ve, doctrine kükri ta ve, ntsale kükri ta ve, nkücho kükri ta ve. Vele reason sü no, no mha küve küsü she no, sülü sü no, no mha she dio kümünu püce cho de, sivi ce Jacob no. Süla no, mha she u zho kümüno mha thi müsü va yo, mha thi kho yo. N kümülü no kuhuri thi cho va ve, sübü sü ba ho. Mha thi kümao küzho kümülü, mha thi kümao küzho mha she, süsübü u zhü thi küto la, lühü thürü de, bi, kütre mü prosperity, hihi, tsü hi, sopü no mha cele nyemo sa mo bada. Sopo süchere ka trele tro sa mo bada. Sopo utro uche ugare tro sa mo bada. Vele u kümünu pü cele libi thüjo vori do. Utho phu ge. U kütsü küvele, mha kümüho lü phu küküno mha pü ceri ba mücho. Mo u kümünu pü dzü küve küta sa sü, cedzü lü cenye süsü mo küdi. Mo hiko hi pü po vari küpo sa po dibi, u chori ba phi mo dibi de. Vele, tüo lü u cenye küngu kimi, thüjo küpü thoche. Pethakisü lü ngo kei. Küri küna, küri nsü lü uko ibi ngo ba. Vanity of vanity. Mha püri ucho di cedzü lü. Hard work, toiling. Tü so sü mü re zo zü na ce lü. Küthü vü küdi, ce sü ce nye, lesi kütho. Süko mütüko sü ujo di shi. Vele, tavo thüzüla, the conclusion of the matter is this. Zütala no hi hi ho, süzübi, fear God and keep His commandment. Kümünu pü thi mütü no, pü züzü de, kütela mule, süsüla no nti mo rhe küsüzo. This is the only duty of man and woman. The whole duty of man and woman. Sübida ho. Kümünu pü thi mütü no, pü züzü lü hüdo küdi la no, u thi mo rhe sü küdi libi se, süsüzo. Süla no, tha mütü küdi no, Kümünu pü zü lü, tha mütü küsa, culture küsü, thüma role, cezo role küsü, hiko hi münyi do küba libi. Thüma küku, thüma mhashe lü ho bele, Kümünu pü pü küku lü libi, hiko hi münyi be. Mo Kümünu pü pü küku süsü di wüce ngo da, u source. Kümünu pü fürüni de, Kümünu pü chothapu de. Romi kolesi kiri zü role uchi mha küchü di hübo do. Vele hi hi lü de, awareness of God. Kümünu pü hice hi ba, Emmanuel, u kepenu pü, u ze ba de. Zü zü lü tü sü de. Kümünu pü no conference hall lü ba küdi libi mo. Kümünu pü no kürüshi celü ba küdi libi mo, Kümünu pü no le cho celü ri ba, gazebo lü ri ba, office lü ri ba, mfünyi lü ri ba ho. Kümünu pü hice hi ba si kütami, u kühü küho kürüti mo da yo. Süsüla ta pari ta lü ri Kümünu pü hice hi ba, God is here. Süsü pi no, uko, tabo, mha küveti ta no, Labo küside, uko küzü no ba pü, müthi kücho thi nsa ba. Uko thi nsa ba, the spirit is willing, but the flesh is weak. Rüpü no münü ba, le thi mo tha thi ba da. Cho de, sübe küdi be no, Kümünu pü ce, kükucho küdi tü bü thi no. Uko küzü müthi kücho thi no. Tümo cezü thi küsü küthrü do hako po Jehova. Müza. No hako thi mütü mühü bu cezü hi lüsü no. Hako po no rümülü. Hupo no lesi küthi mi thi. Hupo te tho mi thi. Hupo nyi tho thi. Hupo business thi. Government kam thi sü be no cho ha tsülü müre ba. Ha thi ha ne ko po no. Ne po Jehova. Ha sa zü mi ha ne ko po no. Ne po Jehova thesar li mi thi no. Ko hu ba be. Society ba be ba. Job sü no hi ce hi, ha ti ha ne ko te. Theküsa nu mi ko hi po no. Ce zü role mo no ko mo ha thi ba hi de. Vele ce le ko ri ko ko. Zü ko re zü ko ko sü no ko ko ce sa no. Ko sho mo ni no ko ko mi ti no. He bo ko to la. No ko kun thon jo sü zü püsü no. Theküsa nu mi ko thasar li ko zü sü de. Ha ko ven sa va le. Ha ko tha mütün sa va le. Vele Nyepo Jehova. Ha ko thüma nu thi za pü küdi la. Ha ko ku mo mo chu mo mo. Nyepo nce le ko vori küku püsü no. Pe chori na chori zü sü de. Ba ori ha thasar li po no. Za le no ce zo mo ni. Ku ke mi thi no. Ce zü role küsü. Thüma role küsü ko mo ni no. Ku ke he he ke tao ti no. Po Jehova za le. Jisu Khrista sa se nce thü jo hi cho sü da ve. Amen. Ne po jo mo to ke se. Bible phiküsü pü ori pü za sü po sü yo. Sa mo speaker yo. Si pü mak re petro. Hako tre wo ngo challenge se. O bu shire. Pü po ke yo se. Petro to. Mo pe sho pü ta sa sü to ni de. Se me ni yo. O tsi hi result declaration and prize distribution through kide kide. O te ha se mi distribute ro. Tütüro zampo zale mate püsü sa Kümni pü tsü kümüra thesi yo we. God is good. All the time. God is good. All the time. Kümni pü ve we. O kümüri dibi bashi. Oto. Kra thole. Noko müza ho thiji se püsü pomura se yo. Tso to le hi i nzi di po ba vale. Solo sheri dodzü ri yi mo no dodzü. Otho no zo püsü sü thi do ji se ri yi mo vale. Noko thi sü thi no mütü dodzü pütsü ze. Team na süküsüla, mütüko müza, süsa oko theme song hi sheri, 68 le thiji, ri mo no dodzü mütse mütü, süsa music secretary, ham kinan sele, haküjo choje pü pütü le, hako information ko kürte pü süsü noko zütü mo no noko po no, thi küsü tü pü ri zü küsü da mütse, vale shi sheri noko süko süri, complain thi da mo no, noko rhathe no theme song sheri thi sü hi dodzü pütsü thi küsüla noko müza. Süsa competition mütülüko, rüna mütülü unit mütüko rhathe no dodzü pütsü thi ve sü küsüla mütü müza ho thiji se püsü pomura se yo. Mütü ve tso da ho. Rüna kiri va je se prize no sü tham je se. Vale ok münje püm hüzülü. Noko mütü ve tso ho thiji püsü sü noko chi pomura se yo. Result declaration le sa kiri do mo. Kra solo le oko judges ko ngo mi pungu ko ba, pungu mi kena no lead judge thi se mo ngo mi se ko no solo mo theme song thi se sa so ko quiz master, Bible quiz conduct thi se se ko le solo le result pu vori ji bi pu vori ba. Third tiki Rüpüsato Theyo, Baptist Church. Second tiki Tave Lüvero, Baptist Church. First tiki Velu Vole Rako. I, tihi guys, khasa hita no mi puza khasa hita, Otu thi mütsü zo jela no künye no rüna za phisa no süzü no, noko prize mütü kha püsü sü rüna za lü sü sü va noko thopü vo künye küza ta ye. Duet. Khulazu Basa Baptist Church. First ko khüra travel, second tiki ko khüra ni video mo. Third tiki Chesezü Baptist Church. Sa conductor. Best conductor, conduct thi küsüko, tsütali conduct thi küsüko best conductor ngo ki Mr. Sekozo Medel, Khuyoba Baptist Church. Sako ndo Bible quiz wa ki leze result kono clear ki thene ba de ne. Board le no cho team na mo, vale quiz leze. First tiki Chetheba Town Baptist Church. Second, Khulazu Bawe Baptist Church. Third tiki Baptist Church. So best quizzer, Mr. Gveli Theyo, Chetheba Baptist Church. Kuzatsi o rüna za phisi va do mo, representative kina mi kina da mo na papa ho mo. Prize mo shu the mo. Rüna za phisi ze mi kina koko ije no pun da je. Mi kina. Ze no certificate ko sa sa award ko zo mütü kha sa ilu sum da mo no to kini game le bo no project za da je. Chetheba Town Baptist Church. Chetheba Town Baptist Church. Thanizü Baptist Church. Thanizü Baptist Church. Thanizü Baptist Church. Chesezü Baptist Church. Chesezü Baptist Church. Chesezü Baptist Church. Kuvo Road, sino se ku mo ke sida, kuvo te so ke tro, first ko, dikon ko, sa